各位登山客，你們那登山客，等一下每個人要講出心得哦。喂，a maza su pinacun, a maza su vinala, na maza su siso. 這個是那個嗎？ Balen na tjezaya, mana kasatan? Mana saskutan na ya. Tjezaya, ini tjezaya, kemana tjezaya, mana ulu-ulu ngai, tjaizua. Ulu-ulu. Ui. Saskutan na ki au itu. 哦，對啊，這個是什麼阿里山的什麼？那邊比較寬呢，那上面比較寬呢。 Tang na. Ai, tu jinulungan tu ajaran. A mazua. Masih diturutin. Zona, zona. Baru pakai ni. Atur. Simba jatuh tu. Ada, ini ka nu ramaljeng, aku paling sengo. Aku nak taruh ke otomatis.